Hello, ripengrang, sakantiko namaskar Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 13, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simana second-na angni formula-ko ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De da·alni hisaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana, mijalode first-o 06 kal·ane, 06 kal·a, second-ode beta kal·ana, second-ode 86 kal·amo. Ian second-ode na·simana 100 percent success ong·e man·a, anga hit number-o, mijalode 86 on·a gnang ne. Hit number-o 86 on·a gnang. Mijalni video-ko na·simang nipile nibo, jemangan second-ko ra·o uamangde man·engnaba donga. Jemangan second-ko ra·jao uamangde man·jawa. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alni house-ko anga na·simana ra·baenga, jemangan house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode, da·alni house-ode anga na·simana 5-ko man·ane. 5-ko man·a. 2-ko man·a. Ending-ode beta-ko man·ana. 3. 8. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan second-o na·sima house ending-ko tari kal·na sika, tari kal·bo. Jemangan house ra·na sika, na·simang 5 ming 2-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, 8 ming 3-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode, jemangan house ending-oniko na·simang tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigen. Skangba na·sima uniko 52, 25 dakeba kal·bo. 83, 38, 23, 32, 58, 85, 53, 35, 28, 82. Iano na·simana mingchikungni guti ong·katgen. House ending-oniko tari kal·na sikode, tari kal·na gitaba man·aigen. Apsan dake anga na·simangna pangna jolon house ending-oniko tari kal·gijagipade na·simang direct number, hit number-rangkoba kal·skana gita man·aigen. Jemangan na·simang direct number, hit number-ko kal·na sika, kal·na gitaba man·aigen. De, da·alnaba anga na·simana pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Jemangan pair number kal·na sikja, na·simangni kusi gita melijaode kal·gijaba donaigenmo, donaibo. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·gen. Da·alni pair number-ode, 22, 22, 33, 77, 00, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana anga ia 88-ko on·atenga. Ia 22-ko on·atenga. Jemangan na·simang pair number kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba ra·baenga. Jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Direct number-ode anga na·simana 9 house-oniko select ka·e ra·baenga. 92, 95, 96, 91, 97. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 95-ko on·atenga. Ia 91-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. Pangnan anga na·simana direct number, hit number, pair number dake minggittam on·ronga. Jemangan na·simang mingsao anga na·simana mingbonga select ka·e on·a. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. Da·alni hit number-o jemangan hit number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 4 house-oniko select ka·e ra·baenga. 41, 41, 47, 42, 40, 46. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim ra·e nibo. Ripeng, unikode na·simangna angni formulani gita ia 42-ko ra·e ni. 42 aro ia 40-ko ra·e ni. Jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen angni formulaoniko. Jemangan second-ko ra·na sika, na·sima second uniko first-o ra·na sikoba anga na·simangna 12 bajirangni somoion upload ka·atenga. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisiba sakantikon mitela.